Mamanın lafı büün dä taa aklıma geler. Açan aalışardık da, bekim, zordu, ili işlemää lääzımdı da, kimi kerä bıkardık, oynamaa isteerdik, gitmää, deerdik: "Mama, nezaman bu bitecek? Biz uje bıktık." Mama deerdi: "Diil bıkınca, ama bitincä, çocuum." Canın acımêêr mı bu erleri brakmaa, brakıp oraları? Fayda getirmää, sän çok yardımcı olmazsın. Nicä varsın, nicä sän yoksun, sanêrım, ani çok duyulmayacek. Bän sanêrım, ani Saşa bunu kesecek. Bän nasıl söledim. Nasıl lääzım. Нормально было. Yok, ну, типа, nicä bän vardım, nicä bän yoktum, hep yok. Onun için yok. Mihail, seläm. Seläm, Marina. Ne ii ki, büün tehnika aşırı sennän baalanabileriz, uzaktayız, ama genä dä lafedäbileriz. Hem dä bunnan bizim siiredicilerä dä tanıştıracez, kim işleer bizim komandada İi Çobanda. İstärdim çeketmää en baştan, üürenmää bizim işçinin küçüklüü için, neredä büüdün, ne soy ayledä, bileriz, ani aylän büük, annadabilir misin biraz kendi küçüklüün için taa yakından, taa derindän? Benim küçüklüüm geçti çok meraklı, interes. Bän büüdüm küüdä. Gagauziyanın bir küçük küüyündä büüdüm. O zordu vakıtlar, zordu, neçin ki küüdä yok çok kazanç. Onda biz anada, bobamda vardık, varsık büün dä sekiz uşak. Kalabalıksık da, o zordu. Çok sıra etişmärdi. İşlärdik, çalışardık, savaşardık anaya, bobaya hep yardım etmää. Üürettilär bizi küçüktän çalışmaa onnarlan barabar. Hep o kadar etişmärdi. Benim küçük fikrimdä kimi sıra düşünärdim, gücenärdim, sorardım, bekim, anama, neçin alemdä var, ama bizä etmeer. Ama şindi bakarak geeri, getireräk aklıma o zamannarı, kendimi yarıştırarak benim anamnan hem bobamnan, bän büün hem bobayım, ama bendä sade bir uşak, biz mamada, papada sekiz uşaksık. Bän annêêrım, ani onnar pek büük, büük iş yaptılar, ani onnar bizi üürettilär, kaldırdılar ayaa, doyurdular, giidirdilär da. Bän onnara çok şükürüm, şükürüm o küçüklük için. Hem bän annêêrım, ani o vakıtlar bizi üürettilär. Üürettilär işlemää, çalışmaa, iştän korkmamaa, hem onnar bizi birleştirdilär kardaşlarımnan hem kızkardaşlarımnan. Dooru, ani iş yaparkan, iş birleştirer insannarı. O kadar ki bir soru şindi bendä peydalandı. Sän kendin bobaysın da kendin, sanêrım, ani bilersin, ne kadar acı olacek, eer uşaan sana sorarsa, neçin hepsindä var, bendä yok. Senin anan, boban sana ne cuvap verärdilär? Mamanın lafı büün dä taa aklıma geler. Açan aalışardık da, bekim, zordu, ili işlemää lääzımdı da, kimi kerä bıkardık, oynamaa isteerdik, gitmää, deerdik: "Mama, nezaman bu bitecek? Biz uje bıktık." Mama deerdi: "Diil bıkınca, ama bitincä, çocuum." Da o takımı bizi dayanmaa üüretti, sanêrım, ani oldu fayda bizä dä, oldu fayda onnara da, o zorluklardan bilä geçelim. Bu çok gözäl bir laf, gagauz lafı. Biz dä onu işidärdik küçükkän, biz sekiz diildik, ama dooru, ani bu yaşamakta diil bıkınca. Sän şindi küüdä büüdün, bileriz, ani küüdä çok kolaylıklar yok. Acaba küüdä yaşayan bir uşaan, büük ayledän uşaan ne hayalleri vardı, ne düşleri vardı, ne istärdin? Düşlär, nicä genç çocukta, taa tez büümää, büümää da çıkmaa hotarın dışına, küüdän çıkmaa. O vakıtlar hepsi kazancaa gidärdi, onuştan bän dä küçükkän istärdim, ani taa tez bän dä büüyecäm, kazancaa gidecäm Moskvaya, kazancam para da, geldiynän alacam kendimä bir araba, bir BMW bekim. O bölä istemäk vardı. Hep ölä. Bän pek beenärdim, büün dä beenerim, futbol oynamaa. Biz çok saatlar oynardık karannaadınca maaledä çocuklarlan. Da benim vardı istemäm bu uurda ilerlemää, profesional olmaa futbolist ileri dooru. Ama büüdükçä ona lääzımdı bir taa lääzımnı zanaat ayırmaa, yok kolaylık futbol uurunda ilerlemää, onuştan büün dä oynêêrım sade hobi hesabı. O düşleri hepsini bu yaşamaya geçirmää deyni, o istemekleri, evdän çıkmaa istärdin. Nezaman çıkabildin, nesoy çıkabildin küüyündän? Gittim üürenmää. Hem ilk sıra 16 yaşında ayırıldım ana-boba evindän, no, diil heptän ayırılayım. Bana deyni уже bir ilk adım yalnız yaşamaya. Açan bütün afta, beş gün aftada bän üürenärdim da yoktum evdä, kendi başıma kalardım. Cumertesi, pazar herzaman dönärdim evä. Sora, açan bän 24 yaşında oldum, ozaman heptän ayırlandım. Devletin dışarına gittim. Da büünkü günädän artık üç yıl olêr, nicä bän ana-boba evindän ayırıldım. Kaç yaşında en ilk evdän çıktın? En ilk 16 yaşında, sora 24 yaşında. Dooru annêêrım, ani ilkin çıktın üürenmää deyni, diil kazanca. Dooru. Angı zanaatı aldın hem neredä? Zanaat ozaman benim için ne uydu, o ekonomika fakultetindä buhgalteriya işini bän ayırdım. Ozaman yoktu kolaylık çok ayırmaa çok işlerin arasından. Bu hem pek yakıştıydı. Bän gittim Svetlöy küüyün kollecına, orada üürenmää başladım. Bu ekonomika tarafı oldu mu yaşamanın bütün zanaatı, osa da? Zor sölemää, taa pek olmadı, var nicä deyim. No, olmadı angı taraftan, bän yok nicä söleyim, ani bu iş bütünnä benim için da bän bütün üreklän onu sevecäm da bütün yaşamamı orada çalışacam. Sanêrım, ani orada taa çok benim harakterim ölä. İçin bu günädän dä bän уже artık çok uurlarda işledim. Başka-başka sferalarda bän kendim için var nicä söleyim, ani bän beenerim diişilmeklär, bän beenerim açan bir şey eni lääzım üürenmää. Bekim o heptän başka zanaat. Bän onu havezlän çeketecäm, başlayacam. Ekonomika, ne bän üürendim, o bana hep yakın. Her zaman o bana yakındı, interesti. Bän matematikayı küçüktän pek sevärdim, sıfralar saymaa, büün dä bakmaa, ne dünnä ekonomikasında olêr. Yaşamada o çok lääzımnı kendi aylendä. Aylä ekonomikasını getirmää, finansları saymaa. Onuştan bän sevinerim, ani bän bu uuru üürendim, o bana yakın. Ama bän bu uurda büün işlämeerim. Ama plannarda var genä dä başlamaa burada da hep uurda işlemää. Demäk ki, hep o kadar işini seversin, hem dä kär istärsän ona dönmää, o sana pek yarêr. Şindi dedin, ani bu bilgileri kullanmêêrsın, ama ayledä onnar lääzım. Kär herbir, yaşamanın herbir dolayında da lääzım olêr. Bizim siiredicilerä bir nasaat verebiler misin? Şindiki zor vakıtlarda acaba bu ekonomika uurunda nesoy paralarlan kendini götürmää, nesoy da arttırmaa parayı? Zor vakıtlarda bän sanêrım, ani ilk adım ne lääzım yapmaa, o bekim o bakmaa, angı harçları biz var nicä keselim, azaldayım. Neçin biz bilmeeriz, bekim gelecek taa da zor vakıtlar. Da bölä düşüneräk, getiräk aklıma, ne kadar bän Gagauziyada yaşadım, bän çok sıra esapladım, ani bizim insanda var bir kalite, kötü kalite biraz bän sayêrım. O açan biz çok, çok düşüneriz, ne alem bizim için düşüner. Da biz isteeriz, ani bizim için sade islää düşünsünnär. Da bu üzerä savaşêrız, kimi sıra kendilerimizi taa üüsek, taa ii göstermää finans tarafından, ne kadar biz varsa da bölä düşüneräk bizim insan bu olaylar halis, ani çok sıra üüdünçlerä girer. Neçin biz bekim bir örnek alalım. Senselesi yaptıysa da bir gözäl düün, ozaman o insan da isteer mutlak hep o kadar gözäl olsun ya da taa da gözäl, taa zengin düün yapmaa. Da o kayıl, parası yoksa da o kadar, bekim o ölä yaşamêêr. Ama ödünç alacek, da sora düşüner, neredän var nicä parayı almaa, ani çevirmää deyni borçlarını. Da bunu bän çok sıra esap aldım. Bän sanêrım, ani hem ilk nasaat bendän olaceydı, ani savaşmamaa o kadar zengin göstermää kendini, bekim taa dooru olaceydı, ani bizdä olsun, o bir erdä saklı, biz bilelim, ani sabaya bizä etecek, ama büün biz o kadar zengin, demää, yaşamayacez. Bu bir nasaat mutlak bizim insana deyni, gagauzlara deyni. Ne bän esap aldım, ama genä diil hepsindä, söylämeycäm, ani hepsicii bölä yaşêêr. Taa bir nasaat, ne bana yardım eder, sanêrım, ani herbirinä, o üüretmää, terbiä etmää kendi-kendinä para toplamaa, deyecäm, ekonomit etmää. Açan biz para kazanêrız, yok, ne kadar da kazansak, az mı, çok mu, üüretmää bir payını o paranın, demää, beşinci payını, bekim taa çok, 20-nci payını taa az. Ama koymaa bir tarafa, üüretmää kendini, te ne kadar sän kazandın bu ay, savaşmaa, ani bir payını bän her sıra bir tarafa koyacam. Az da kazansam, çok da kazansam, da bu takım biz kendi-kendimizi terbiä ederiz. Bir taraftan, öbür taraftan da bizdä toplanêr bir summa, demää, ani gelirsä bir büük harç ansızdan, biz diil lääzım çok kahırlanalım, düşünelim, neyändän para alacez, biz bileriz, ani bizdä var. Bu hep bir nasaat olacek bendän. Çok saa olasın. Bencä bu çok zor disţiplina, kendini eldä tutup bir tarafa parayı koymaa. Ama ilk nasaatına benim var soruşum. Acaba bizim insan neçin sever kendini taa büük göstermää? Nicä sän düşünersin, iş durêr mı onda, ani insanın var diil dooru bakışı zenginnää? Ani zenginnik sayılmêêr, zengin sayılmêêr o, kimin canı dolu, zengin sayılêr o, angısı sade dışından taa gözäl görüner. Var mı nicä olsun bu problema? Bu, sanêrım, ani hepsi insanda da var, çok sıra insan, angısı bizim içindeliimiz ölä, ani biz isteeriz hep bizä versinnär, versinnär taa çok. Bizä taa zor aleminnän paylaşmaa. Düşüneriz, ani bizdä büük varlık varsaydı, ozaman biz taa kolay yaşayacez, bekim zorluklarlan taa kolay çıkacez başa. Sanêrım, ani o hep ölä var bizdä dä, gagauzlarda da, bizim insanda, biraz da o kultura tarafın, bu islää kultura, o bir islää kalite, ani bizdä var korku insandan, onuştan sanêrım, ani çok prost işlär, onnar bizim insanın arasında üzä, nicä deyelim, yapılsa da, onnar, insan utanêr, insan savaşêr onnarı saklamaa, bekim brakılmaa o işlerdän. Ama bän görerim, ani finans tarafında lääzım biraz taa fikirlän buna bakmaa da savaşmamaa bu atlamaa kendi başından taa yukarıda, savaşmaa göstermää, sendä var. Açan sendä o kadar aslı yok. Bu finans tarafından bu pek yaraşmêêr bencesinä. Bän dä ölä düşünerim, dooru. Sän, sanêrım, ani her kerä bölä düşünmäzdin. En azdan kabul etmeyincä bu bilgileri üürenärkän. Da bölä bir soru var: bunnarı taa, bu fikirlilikleri bilmäzkän sendä var mı oldu ölä, ki sän kaldın parasız, o beterä, ki arttırmadın ya da dooru yapmadın? Olardı, elbetki, bendä dä yanlışlıklar. Biz ne kadar yaşêêrız, o kadar da üüreneriz. İslää, herliim savaşarsıydık üürenmää hem açıksıydık. Bän dä açan taa küçüktüm, studentkana, olardı, ani düşärdim bän dä kıtlığa, sıra gelärdi ödünç istämää. Ama o diildi o kadar büük tragediya, ani sorun çok zaman, çok vakıda uzalsın da borçlu kalayım. Bän hızlı çıkardım o borçluktan. Ama bu soruşu izleyeräk, ilk sıra kendimä deyni, üürenärkän kiyatlar okuyardım, kendim beenärdim taa başka kiyatlar okumaa, zengin adamnar ani yazmışlar kiyat, vardı, padişahlar kiyat yazmışlar, filosoflar da. Bana interesdi herbir taraftan bakışları toplamaa. Da bän okuyarak, izleyeräk, görärdim, ani nelän-sä onnar hepsi biri-birlerinä benzeerlär, da onnarın temeli yakın. Da bän onun temelini buldum Evangeliyada, Allahın lafında. Da bän gördüm, ani Allah üüreder, ani bizim yaşamamız diil lääzım baalı olsun paraya. Biz diil lääzım sadä bunun için savaşalım, zenginnik toplamaa, ama savaşalım göklerdä zenginnik toplamaa. Hem dä Allah üüreder, ani biz taa kısmetliysek, herin biz kayılsaydık vermää. Bizim insan, angısı sade kendisinä toplêêr, ona her zaman da etmeer. Bän sanêrım, ani haliz zengin te o, kim diil angısında hem çok var, ama o, angısı kayıl vermää, paylaşmaa başkasınnan. Bän bölä çıkışa geldim. Da kendim açan inandım, bän savaştım herbir taraftan izlemää Allahın lafına. Da bän kendi yaşamamda da kararladım, ani bän hep isteerim paylaşmaa, pay olmaa, Allahın uuruna vermää hem başka insana, kimä taa çok lääzımnı. Da bän kendimä ne gördüm, o gündän, açan bän kararladım, ani bän hep verecäm. Her ay ne kadar bän kazansam, bän bir payını verecäm. Büünkü günädän bendä olmadı zorluklar o kadar, ani bän kıtlığa düşeyim ya da ödünç istemää sıra gelsin. Her zaman yukarıdan geldi, açan bana lääzımdı, bana o vakıt her zaman gelärdi. Onuştan bölä bir çıkış, neyä bän geldim. Bu pek şaşılacek bir fenomen var, nicä demää, ani insan verer da onda zeedelener. Bu interes, bu halizdän yazılı Bibliyada, hem dä sän andın şindi Bibliyayı, bana bir soru bundan çıkêr: sän Bibliyayı neredän üürendin, hristian nesoy oldun? Dedin, ki inanêrsın Allaha. Bu yol neredän başladı? Başladı nicä dä hepsindä bizim insanda Gagauziyada, bän sanêrım, ani biz hristian devletiysek, gagauzlar hepsicii, çoyu, may hepsicii hristian. Biz küçüktän vatiz olêrız bu dindä, bu inanda da, bän sanêrım, ani bendä dä başladı nicä hepsindä başkasında. Ama bän olarak hristian var nicä yazdırayım kendi yaşamamı, ani o bir iki yüzlü yaşamaktı. Bän klisäyä gidärdim pazarlarda, mamam beni her sıra alardı, bän dä gidärdim. Seslemää savaşardım, anam sevinsin deyni. Bekim bana biraz interesti, ama annêêrım, ani bän o zaman iki yüzlü yaşamaa getirärdim. Neçin bu din, bu inan, o bana deyni ölü dindi benimçisinä. Ama geldi vakıt, açan bän ayırıldım kendi aylemdän, bän başladım kendi yaşamamı kendim düzmää, düşünmeklär yapardım, neredä bän erleşecäm yaşamaa. Da bän annadım, ani iki yüzlü olmaa o diil islää, hiçbir taraftan da diil islää, diil dooru olacek. Herin bän kendimi hristian sayarsaydım, başka yaşamaa getireyim. Da bän başladım taa çok izlemää, Bibliya okumaa. O zamannar gördüm, ani Allah da sevmeer, biz, bän iki yüzlü yaşamaa getirärseydim. Ölä oldu, ani hep o zamannar Allah bana yolladı inancı dostlar, angısına bana deyni çok örnek oldular o vakıt, ona bana çok erlerdä cuvap verdilär soruşlara, neredä bän annamadım. Hem bän gördüm onun yaşamasında, nicä onnar yaşêêrlar, hep ölä nicä dä inanêrlar. Hem başka taraftan da genä Allah bana genä doorudadı beni, bu adımı bän kararlayım. Neçinsä hepsini bän savaşardım düzmää, ki bu diil dooru fundamentta, ona başladı daalmaa. Da bän genä bu taraftan da annadım, ani bän isteerim Allahlan yaşamaa, bän isteerim bir üzlän olmaa, yaşamaa da nicä bän inanêrım. Allah bana bunda yardım etti. Da büünkü günä dä, şükür Allaha, hiçbir sırada pişman olmadım. Ne gözäl. Ama pişmannık ii ki gelmeer, ama şüpelär acaba vardı mı çeketmedän? Sän deersin, ani çoyu sana dostlar olmuşlar ii örnek. O kadar ki say dostların örnää yardım etmeer bencesine. Çoyunda geler zor sorular. Onnar inandıramêêrlar kendilerini, ani Allah halizdän var. Bän sanêrım, ki şüpä geler, bendä ölä oldu, şüpä geler sade o zamanadan, açan bän taa verilmedim, Allahın elinä verilmedim. То есть, kim önemli benim için? Ya bän kendim kararlayım, bän kendim düşüneyim, bän yaşayacam nicä bän isteerim. Da o zaman, osa da bän verileyim Allaha, adam, Allahın ellerinä. Te bu kararı yapıncasına bendä şüpä vardı. Verilmää mi Allaha, yapayım mı bän nicä Allah isteer, osa da bän yapayım ileri dooru nicä bän isteerim. O zaman vardı şüpä. Ama açan bän kararladım, ani bän annadım, ani bän kendim nicä dä yapsam, olmayacek, daalacek, gelecek vakıt, genä pişman olacam. Da açan bän karar aldım, bän isteerim yaşamaa nicä Allah üüreder, onun elinä vermää. O zamandan ileri dooru bendä şüpä vermää olmadı, şüpä, nicä bän sanêrım, ani. O zaman fokus geçti ona, onun lafına, da bän cuvapları da her sıra ondan sorardım, ondan alardım, onuştan ona inanarak şüpä başka gelmedi. Gözäl. Ama senin bir inanmayan kafadarın sana sorarsa, acaba Allah var mı da sän nesoy bana inandıracan, ani Allah halizdän var, ona ne cuvap var nicä verersin? İnandırmaa hem cuvap vermää var nicä çok, ama hepsicii geler oraya, insanın üreyi açık mı, osa diil mi açık. Ama lafederäk inandırmak için, bän sanêrım, ani inandırmak var çok, ne var nicä sölemää Allah için. Bän diil çoktan bir kiyat okudum. O kiyatta var çok avtorlar, hepsi bilgi adamnarı, angıları yazmışlar kendi statyalarını, onnar bir erä toplu oldu. Da orada var bir, deyelim, bir parçası, bir payı bilgi adamnarı ateist olannarı, angıları Allaha inanmêêrlar heptän. Kalanı da ona inancı bilgi adamnarı, angıları inanêrlar Allaha. Da onnar şindi savaşêrlar kendi inanını, kendi açıklamalarını inandırmaa. Nicä ateistlär, hep ölä inancılar da. Da bän ne annadım, ani bilgi, nauka, o var iki türlü. Hem bunu hepsi bilgi adamnarı da söleerlär, nauka kanunnarına görä. Var, deyelim, gagauzça eksperiment naukası. Açan biz var nicä bir işi izleyeräk eksperiment yapalım, baştan çekedelim da bitkiyä gelelim. Biz var nicä bu eksperimenti çok sıra tekrarlayalım da hersıra çıkış olacek bir türlü. Bu pek önemli, pek lääzımnı nauka. O yardım eder bizä mediţinada, ekonomikada çok uurda. Da bu bilgidä hepsi bilgi adamnarı kayıl, hepsi bir türlü düşünerlär. Ama ikinci taraf, istoriya bilgisi, istoriya naukası, neredä bilgi adamnarı savaşêrlar cuvap vermää, neredän biz peydalandık, nicä bizim dünnä peydalandı, nicä insan peydalandı. Orada paylaşêrlar, biraz inanêrlar, ani Allah yarattı, biraz inanêrlar, ani kendi başına peydalandı, hiçbir şeydän. Da bilgi kanunnarına bakarak, inancı adamnar, onnar taa çok logikadan tutunêrlar, ne kadar ateist adamnarı olanarak. Neçin zerä, açan söleerlär, ani kaç saydı milyard yıl geeri geçti perşembä, te bu olmuş. Onnar yok nicä bunu hiçbir sırada inandırsınnar, neçin zerä onnar orada yoktu. Hem kimsey orada yoktu, yok hiçbir dä kim var nicä martırlık etsin. Bir taraftan, ikinci taraftan, onnar yok nicä bunu hiçbir sırada tekrarlasınnar. İnancı adamnar, angıları söleerlär, ani kaç sayı yıl geeri bizim dünnä yaradılmış, bizdä var bir martur, o Allahın lafı, neçin zerä Allah orada vardı. Da o söledi, nicä o zaman oldu, o açtı. Da Bibliyayı da izleyeräk, taa büün hiçbir dä inandırmadı, ani Bibliya o yalan. Herbir taraftan bilgi inandırmakları da var, ani Bibliya asılı. Bu takım bizdä var bir martur, kim o Allah, angısı söleer, nicä hepsi başladı. Bu sade bir örnek, ama var çok taa başka-başka örneklär. Bir küçük örnek biz bileriz. Taa küçüklüümüzdän nicä ileri bilgi adamnarı söleerdi, ani bizim dünnä, bizim er, o bir gözlemä gibi, o yatık, o diil tombarlak. Da onnar bölä inanardılar. O halis bilgi adamnarının teoriyası, hepsi ölä sayardı, kimsey başka söläseydi, onnarı saymardılar. Ama sora açan nauka ilerledi, açan teleskop açtılar, kosmosu açtılar da gördülär, ani dünnä halis, ani o tombarlak. Ama Bibliya her zaman sölärdi, ani dünnä o tombarlak, o bir topuz gibi, Allah onu asmış. Bu taa bir örnek. Da bu takım örneklär var pek çok. Bän o ne kadar okudum, genä geldim çıkışa, ani halis inancı olmaa da Allaha inanmaa taa kolay, ne kadar ateist olmaa. Ateist olmaa deyni lääzım taa çok inan, neçin zerä çok sıra ateistlerdä, onnarın açıklamaklarında yok logika. Bu neyä bän geldim. Bu çok şaşılacek, ani ateist taa çok inanêr, ne kadar inancı insan, o kadar ki diil o işlerä inanêr. A şindi dönelim bizim konumuza. Nesoy sän geldin İi Çoban kanalına? Sän Allaha inandın, nesoy seni kim çaardı, neçin kayıl oldun? Bän İi Çoban videolarını gördüm. Uje artık bekim üç yıl geçti, dört yıl geçti, aklıma getirmeycäm. Hem ilkin İlyanın videolarını gördüm internettä, çok beendim. Bana o zaman hep bu temalar yakındı. O hep savaşardı izlemää, göstermää Allahın bakışını, bu soruşları koyardı. Yoktu şaka ya da haberlär ya sport uurunda. Hem dä bän ne pek beenärdim, ani hepsi gagauz dilindäydi. Benim ana dilimdä, hem gözäl gagauzça lafedärdi internettä. O vakıtlar az videolar bile vardı. Bän kendim beenerim gagauzça lafetmää, beenerim açan pak lafederlär gagauzça. Beenerim açan katêrlar yabancı laflar rus dilindän, moldovan dilindän biz çok katêrız. Da bän İlyalan o zaman artık tanışardım uje. Biz yakın erlerdä işlärdik, biri-birimizi bilärdik. Da karşı geldiynän hep bu videolar için lafedärdik, o gördü hep, ani bana da buna interes görünüyor. Kendisi teklif etti. Bekim bän dä deneycäm video yazmaa. Bän kayıl oldum, denedim. İlya beendi, söledi, yap ileri dooru da, da bölä başladım bän dä yapmaa. Ne gözäl. Büünkü gündä dä senin rolün, anadabilir misin biraz senin payın için bu katılmada? Zor gider, zor ilerlenä, çeketmää taa kolaydı, taa zor başarmaa, diil başarmaa, ama ilerlemää da brakılmamaa. Biraz vakıt taa az oldu. Bitki vakıtlar çok taa az bän yazêrım videolara, etişmeer, etişmeer neçin zerä bän taa çok, ölä benim harakterimdä, hem dä bän ölä görerim, ani bän taa lääzımnıyım orada, neredä bän yaşêêrım, demää, oflayn. Da burada yaşayarak, burada çalışarak, eni insannarlan kimnän danıştım. Burada hep kliseyä neredä giderim, çok lääzım olêrım. Da açan bana yaklaşêrlar, sorêrlar burada, orada yardım etmää, taa zor yardım etmemää. Da bu üzerä az kalêr vakıt, az kalêr vakıt, ani taa onlaynda etiştirmää, bişey yapmaa. Bän vererim prioritet taa çok oflayn. Açan senin kapına kimisi uurêr, da sän yok nicä geeri onu yollarsın, ne kadar açan, nu, taa etişmää onlayn, dünnä uzak, taa orada da bişeylär yapmaa. Onuştan zor, savaşêrım, ama taa olmêêr. Hep ölä ilerletmää, nicä çeketmedän olêr. Sanêrım da genä dä senin ürän yanêr bu işä deyni. Acaba çok kerä söledin, ani bän aylämnän biläydim, şindi diilim, başka erdäyim, Kotarın dışında. Neredä bulunêrsın? Bän bulunêrım Germaniyada. Üç yıla yakın olacek, nicä bän buraya geçtim yaşamaa. Üç yıl artık geçti. Bulabildin mi kendinä kafadar ayırı erlerdä, uzakta? Buldum. Şindiyä kadar neredä bän gitsem, hersıra olardı kafadar bulmaa. Hem biz istärsek bulmaa bir taraftan, ikinci taraftan, burada Germaniyada var çok bizim insan var, Moldovadan çok insan, Sovet Birliin devletlerindän çok insan var, var kim rusça çok lafeder, türklär var çok, kim gagauzça becerer, onnarlan var nicä tanışmaa, dostlaşmaa. Demäk ki, sana iki taraftan da uydu, rusçayı bileriz, birazdan da dilimiz gagauz dili yakın türklerä. Kafadarları kolaydı bulmaa, bu gözäl. Ama genä dä başka devlettä bulunarkan, o devletin dilini lääzım üürenärsin. Sän ekonomika tarafında taa kaavi olarak sana zor diil mi üürenmää dilleri? Diil, bana kolay oldu bu nemţe dilini dä üürenmää. Bän severim dilleri, sevärdim, hersıra üürenmää beenärdim. Hem şindi açan bän geçtim buraya yaşamaa, bän annardım, ani o bana lääzım. Zor üürenmää dili, açan sän kendi evindä bulunêrsın da sän o dildä konuşmêêrsın. Ama buraya geçmişkän bendä vardı büük motivaţiya, onuştan nemţe dilini dä bän hep üürendim, taa savaşêrım üürenmää dä, ilerletmää dä. Demäk ki, o kadar zor gelmeer, zerä insannarın arasında bulunêrsın, ister-istämäz lääzım o dili konuşarsın. Dooru. Nu, var nicä bilmeyeräk tä nemţe dilini Germaniyada yaşamaa. Burada bilä şaka söleerlär, eer isteersin Germaniyada yaşamaa, üüren rusça laf etmää. Neçin ki burada var çok bizim insannardan, ama hep o kadar. Eer sän isteersin iş uurundan ilerlemää, sän lääzım dili bilärsin, başka uurlardan, bendä motivaţiyadan, benim karım, o burada duuması, o rusça laf eder, ama diil o kadar islää, ona taa kolay kendi dilindä laf etmää, onuştan o bana çok yardımcı oldu, bän ondan taa hızlı üürendim. Ailedä laf edärkän, demäk ki, taa da hızlı üüreniler. Gözäl, ama şindi deersin, dili savaştın üürenmää, belli bir şey, ani iştä taa ilerlemää deyni, demäk ki, geeri dönmää pek haveziniz yok. Osa var mı? Sabaankı günü burada göreyim. Ama hep ölä, ani var nicä yaşamada hertürlü olsun, bekim gelecek vakıtlar, ne zaman geeri dönecez. Dil dışından, dili zor üürenmää, ama dilin dışından sana, ani geçtiynän bir başka erä, bir başka memleketä, var başka zorluklar da. O zorlukları nesoy geçirdin? Var, hem büük zorluk burada Germaniyada, bän sanêrım, ani o bürokratiya, pek büük bürokratiya, burada çok lääzım dokumentlär alın kaçınmaa, da taman da dili bilmeyärkän bu zor, bilmeyärkän nereyi lääzım gitmää. Ama bän yalnız diildim, bana çok yardımcı oldu. Dostlarım burada, angılar vardı uje, karımnan bän uje tanıştıydık, o bana hep yardım etti. Hem insan yalnız burayı gelerse, asılı ki zor olacek. Onuştan islää, açan var kim dayak olsun, kim yardım etsin, kim sölesin, bir nasaat versin. Bu gözäl. Ama bilersin, var yaşamakta ölä olaylar, açan insana insan yardım edämeer. Senin vardı mıydı ölä zorların, angısında sana senin inanın Allaha yardım edärdi? Hem nesoy inan Allaha yardım eder bizdä zorluklarda? Olardı, olardı. Bölä dä olaylar, sanêrım, ani inan o halizdän yardım eder. Neçin ki nesoy da kahır gelmese, bän bilerim, ani bän hiçbir sırada diilim yalnız. Hem ilk bän Allahlanım, o benim içimdä, o beni brakmêêr. O insan da, kim bana yardım eder, onu hep Allah yollêêr. Kimi sıra bekim o yollamêêr, o isteer, ani bän insana umudumu koymayım, bän umudumu ona koyayım. Ama bän gördüm, ani asılı da ölä halizdän Allah hiçbir sırada brakmêêr. Bekim o yabancı insan da var nicä yollasın, ama o her zaman zor vakıtlarda çıkış gösterer, ya da o isteer, ani biz bekim dayanmaa üürenelim, biraz taa çok ona umudumuzu koymaa üürenelim. Gözäl. Lafımız gitti zorluklar için. Acaba senin için en büük kahır, en büük, ne deyim, bela yaşamasında insanın angısı sana görä? Yalnızlık. Sanêrım ki yalnızlık. Neçin ki açan bir bela olêr, kahır olêr, insanın dolayında varsa yakın kişilär, ii dostları, aylesi, kim ona genä dayak olacek, onu brakmayacek, yardım edecek. Sanêrım, o zaman var nicä herbir kahırdan çıkmaa. Hem Allah açan üüreemizdä var, genä bu bir büük yardım, o kuvet. Ama insan, angısı yalnız, canında da yalnız, hem dä dostları yok, aylesi bekim yok yanında, kim yardım olacek ona. O düz yolda da var nicä düşsün bencä. Onda bir küçük probleması da olsa, o zaman genä havezi kaybeler, zor geler. Ama da onuştan bän sanêrım, ani yalnızlık o büük bela insana deyni. Neçin ki biz diilsik yalnızlık için yaradılma. Sen demän, ani hepsi zorluklar hiçbir şey diil, yanında varsa insan. Hepsi zorluklar hiçbir şey diil, üüreendä varsa inan, bän söleyecäm. Neçin ki insan da var nicä braksın, insan da var nicä atılsın. Onuştan umudumuz lääzım olsun Allahta. Ama Allah çok sıra bizä insan aşırı yardım eder. Sanêrım, ani ii dost olsun deyni, o hep bir baaşış. Aylän ii olsun, uşakların, karı, koca, o hep Allahtan bir baaşış. Onuştan Allah ilk erdä angısı, kim bizi zorluklardan çıkmaa yardım eder. Gözäl. O zaman bir karşı soru sorayım. Mutluluk, en büük mutluluk yaşamakta nedir sana deyni? Benimcä mutluluk, açan biz becereriz bu mutluluu görmää, açan biz becereriz bu gözellii görmää, açan biz şükürüz. Mutlu adam o zaman, açan o annêêr, ani onda var, annêêr, ani var neçin şükür etmää. Açan inanêrız, ani Allah brakmêêr, zor da olsa, biz diilsik yalnız. Da görer, üüreneriz herbir gündä, herbir olayda hep görmää ii taraflarını da, da bu takım düşünmää, becermää, görmää gözäl işleri, ii işleri orada, neredä alem görmeer, sayêr, ani hepsi kayıp, prost. Mutlu, kim inannan görer bunnarı da. Ne gözäl, çok saa olasın. Mihail, sendä büün var pek gözäl bir, büük bir olay, ki danışmaa bizim insana, bizim bütün halka, gagauzlara, angıları evdä kaldılar ya da angıları çıktılar memleketin dışına da, onnara ne istärdin sölemää, sän büün söleyebilirsin. Seläm büük hepsinä. Hem ne bir aklıma geler, bizim üüredici, taa okuldaykan sölärdi, geografiya bizi üüredärdi da gösterärdi bizä çok uzak erleri dä, sölärdi: bekim, gelecek vakıtlarda nezamansa kimsä sizdän oraya etişecek ya da buraya etişecek. Ama o bizä bir laf sölärdi, benim aklıma şindi geler, ani diil er düzsün adamı, ama adam düzer erini, neredä o bulunêr. Onuştan bendän bir istemäk herbirinä, neredä dä biz bulunsak, Gagauziyadan, osa da dışından Gagauziyanın, biz unutmayalım, ani biz düzeriz erimizi, biz gözelleştireriz erimizi, savaşalım her erdä insan olmaa, adam olmaa, te o ii işlär, ne bizä koyulmuş, ne bizä üüredilmiş küçüktän. Unutmamaa, unutmamaa, ani biz hristiansık, bizim dinimiz, da neredä dä bulunsak, savaşalım, faydalı olalım, faydalı olalım herbirinä, kim bizim dolayımızda bulunêr, bölä bir istemäk herbirinä adêêrım.